Ói, ói, meçi háiyum héen goiyó tuñí. Keén asón onorá? Acá gorí onorá bála asón. Ibá añár hála, zibá néki, mani nozaiyúm, meçi háiyum, onorá tó bekkúne sinnó yá. Hála, ibár bidiyó. Aññí aijja onoráre kessú hotá hoiyúm, fúni faillé bekkún lofái diyó. Yían ekkán hotá néki? Nozaiyúm, meçi háiyum, yían ekkán hotá néki? Eén hoóra. Añára yó hoiddé yían honó hotá noó. Añára bekkúne háñci kúci mozak boóut gorí félaiyí, ar goríbar cómot nái. Hálai báiye yó ar diyan tinan bidiyó tuillé, añára boóut zone deikkí. Hálai hoitó saádde aññí hoiyí dé endilla noó, ógiyoi dé endilla. Te ehón hálar lói ki gorá za? Añára decór meçi gán loi no hái. Toi hálar hotá accíl de endilla no. Hálaye hoóil de ki, aññí zaiyum. Mani, aññí no zaiyum. Añár ki hóiyat asé né nái, Allar hókum, aññí to hoi no fari. Óito fare añár fuain zaibou. Aññí kiyólla zaiyum? Ó ma, kiyólla zaiyum, meçi háiyum, meçi. Yían loiyóre agagura ki óigiyoi? Femas óigiyoi, femas. Yó, en goró. Yían... Toi aijja yían loi social mediar mazé endilla viral, endilla viral, viral, viral. Ere bútor honóggua insán endilla viral no. Hálar nam. Hála kiyólla asé, mi te endilla viral óigiyoi. Kintu hála viral óiye de no. Ki viral óiye de hoi faro né? Ó mare. Tuáñra no gile, no ai. Hálar lói boóut zone boóut dhóilla ehóno fusár asár gorér yíanor babote. Tóile aññí onoráre hotá hoói, hála honó viral óiye de noó. Hálar hotá viral óigiyoi de. Hálaye zudi yían no hoitó, viral no óito. Te ehóno zobanar mazé, social mediar mazé hondhilla hotá loi, hondhilla gán, hondhilla óijja goi, honikká hoi no fare yá. Boçor gorí viral óijja, ói zagói de yá. Aññí meçi háiyum. Aññí no siní. Hé. Beçaní no siní. Yó hoçiyar. Hálaye ítararé no hoódde siné. Hontú aiccé, hon zagattú aiccé, kiyólla bidiyó goijjé. Yían eén óit fare. Mani ibá uggúa, mani ekká hála ekká giyamikká óit fare. Toi dhákor maincé hoiyé dé interview añáráttu noó, hála ibáttu loó goi. Eénlla hoiyé dé óibo. Toi ibá háláttu zaré interview loiyóre hálaye asú asú hoó diyé mottor, hálar hotá yían loi ekkoré, hálar dóco báire óigiyoi. Buzí faijjó né? Toi ar edin no goríyoré, edin toca no goríyoré mani yá to ekkána gorí bondó mikká óigiya. Hár ar tuli honó cúndor nái. Toi aññí sirif hálar hotá hoitó saidé, hála viral óiye de noó, hálare viral gorá giyé de. E hoçiyar. Háláttu fusár goillé óibo ni yá, ibá hoçiyar, hálaye ín siné ni yá. Hálaye zudi dhama koma yían tákito, ín hoóito ni yá, no hoóito. Toi bekkúne dúmba ói za diyé, onlainot zai, ín ar hoói laf nái. Háir, eddúror mazé bondó ói zaibói, noóile becaf maiddóme cólibo. Yían ar honó hotá nái. Ahá, zudi TikTokar zon, añárar báiyain asé Bangladeci, tará de asé beci use goijjé, yíanolla buli beci óigiyoi de yá.